Plus-ko Resuoni launch ka·achim, unigimin ian pakpa Focus Plus-ni gnigipa ba gital registration-ni process-ko a·bachengatna da·aloni March 4 tarikoni chinga a·bachengatenga. Jensalo chinga sak 2000 beneficiary, gital beneficiary-rangna chinga da·alo check-rangko sualgen. Aro da·alo bia an·ching baksa dongjaoba, bini chanchianirang, bini idea-rang, bini miksonganirang, bini pilak vision da·alona kingking Khnang ba ka ioh ka kot ka jylla kan poi sha ka 10 billion, u Myntri Rangbah u la sam ia ka scheme Focus Plus. Bini tarie donanggipa party, NPP party, da·alo Meghalaya state-ko dilenga. Ian ong·chongmota. Aro ia sal March-ni 4 tarik, A·chik a·songo songdonggipa pilak manderangna, India-o songdonggipa pilak tribal-rangna, North East-ni manderangna namen gisik ra·ani sal ong·a. Maina ia salo bilsi 10-na skang 2016 bilsio an·chingni jatni pagipa Pa P.A. Sangma sagi an·chingko aro ia a·gilsakko wate re·angaha. An·ching sakantian uia P.A. Sangma saksa namen niksenggipa dilgipa ong·achim. A·chik jatna ru·uta bilsirangna MP ong·e, MLA ong·e, bia dangdike on·aha. Dingtang dingtang development-rangko ra·bae on·aha. Garo Hills-ko dingtangataha. Tribal-rangna, North East-ni manderangna Parliament-o ku·rangko on·aha.